کوئٹہ میں بلوچ یکجہتی کمیٹی کا لانگ مارچ سریاب روڈ پہنچ گیا، جہاں ڈپٹی کمشنر اور دیگر حکام نے کمیٹی سے مذاکرات کیے اور انہیں آگاہ کیا کہ ہائی کورٹ کی جانب سے ریڈ زون میں احتجاج کی اجازت نہیں ہے، بصورت دیگر اس سے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کا لانگ مارچ آج ریلی کی صورت میں کوئٹہ میں جاری ہے، جس میں نیشنل پارٹی کے رہنماؤں نے شرکت کی۔ دھرنے کے شرکا اور بالاچ بلوچ کے بھائی نے وش نیوز سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ بالاچ مولابخش 29 تاریخ شپا 1 بجہ لوگا چی چست کنگ بوتا اور آئی چی پد 20 تاریخ سی ٹی ڈی حوالے بوتا۔ 20 تاریخ سی ٹی ڈی حوالے بوتا، 21 تاریخ پدا عدالت بوتا۔ عدالت آئی کہول مردم، لوگ مردم شتگا، آئی ملاقات بوتا، پہ 23 تاریخ آئی میت اتکا۔ آیا تو پیسرا اگا بکشتینے، مردم چو درد نہ بوتگا۔ تو عدالت آرتا، پدا آئی کشتا و دور داتا، اور تا چیئے توکا یک عدالت ہستی۔ مردم عام چی نیا۔ مئے مستریں واہگ ہمیشہ، مئے مستریں چیز ہمیشہ مئے کہ اگا بالاچ مرتا، بالاچ چکر بدل نہ تھی۔ اور مئے امی کے بندی ہستاں، مئے اچی ڈیمانڈ ہستاں، ہمیشہ پورا بکنے۔ منتوار۔ بالاچ کی ٹیم کہ لاش اتکگا، سارے لوگ وہ معاملات خراب ہیں۔ اور ما ہمی چیا، چیاکہ کہ بالاچ اگا ما دفن بکتیں، پیسرا چوشیں ہزاروں بالاچ ہستا، دفن بوتگا اور آئی نام نشان نیستیں۔ ما چاراں کہ مئے قوم توکا ای بیبیتی، اگا ما بلوٹا کہ آ لوٹی، سی ٹی ڈی لوٹی یا کیا کوئی بھی چیز بھی آ لوٹی، ما خوشی بلوچ را، بلکہ بلوچ چی گار بی نہ۔ ما چارے بالاچ را ما دفن بکن اگر مئے قصہ ختم بی۔ ما ہمی چیا چی آرت اور پدا چوکا ایر کو تاکہ مارا انصاف برسی۔ ہماری مطالبات یہی ہے، وہ جو بلوچ نسل کشی ہے نا، بلوچ جینوسائیڈ ہے، جس طرح بلوچ کو شہید کیا جا رہا ہے، جس طرح بلوچ کو اٹھایا جا رہا ہے، جس طرح بلوچ کو اسٹوڈنٹ کو اٹھایا جا رہا ہے، کہ مزدور کو اٹھایا جا رہا ہے، اور یعنی کہ جو بھی لوگ ہیں جو بلوچستان سے، بلوچ سے بلونگ کرتی ہے، ان کو اٹھا کر کے پھر ان کی مسخ شدہ لاش گرائی جاتی ہے۔ اور انہی کو انسانی تصور نہیں کرتے ہیں۔ آج اسی کی وجہ سے یہ تحریک ہے۔ یہ تحریک بلکہ آج نہیں ہے، یہ جو اسی وقت بلوچستان میں ظلم و جبر شروع ہو چکا ہے، 74 سالوں سے، 76 سالوں سے یہ تحریک ہے، چل رہی ہے اگینسٹ بلوچ جینوسائیڈ کے خلاف۔ یہ شہر کی طرف ابھی ہم موو کریں گے، جو ہماری ریلی جائے گی تو پھر وہاں سے جو مسنگ پرسنز کے فیملیز ہوں گے، وہاں ان کی خطاب ہوں گے اور اسی کے بعد پھر ہم واپس موو کر کے اسی جگہ پہ دھرنا ہمارا جاری رہے گا۔ یاد رہے، سی ٹی ڈی کی کارروائی میں بالاچ بلوچ کے قتل کے خلاف بلوچ یکجہتی کمیٹی کی جانب سے تربت میں 14 دن تک دھرنا جاری تھا۔ حکومت کی جانب سے سی ٹی ڈی پر ایف آئی آر درج نہ ہونے پر دھرنا لانگ مارچ میں تبدیل ہوا اور بلوچستان کے مختلف مقامات سے ہوتے ہوئے آج کوئٹہ میں جاری ہے۔ وش نیوز، کوئٹہ، بلوچستان۔